Báiyain ókkol, onorá zibonor mazé endila honó mecíngor hotá fúinno dé asó né, ze mecíngor mazé thiañ gólai dile habas baáir óde noó, riyél cúna baáir ói zagói, asóli cúna baáir ói aizagói? Misá hotá noó, onorá sóthik báfe riyél hotá fúnor, yían ekkán sóitto góthona. Aziya aññí onoráre daháiyum dé endila uggúa mecíng, ze mecíngor mazé thiañ gólai dile cúnar baár baáir ói zagói, cúnar fath ókkol baáir óiyore aizagói. Ar é mecínggoye kibáfe has goré, ar é mecínggo hon zagar mazé asé dé yían saiyúm añára aziya. Aziya añára saiyúm dé é mecínggo hon zagar mazé asé, ar é mecínggoye kibáfe has goré, kibáfe cúna baáir ói zagói dé yían saiyúm. Bídiyo goré furafuri saibán, onorá zanit faribán. É taajub, cúna baáir ói zagói dé mecínggor nam óilde Gold to Go. É mecínggoré toiyar goijjé dé Jarmanor uggúa kumpáni. É mecínggo toiyar goijjé dé íbar nam óilde Farmer Gesiler hoói Jarmanir uggúa bála kumpániye toiyar goijjé é ATM mecínggo. É mecínggo boáiye dé Dubair Abu Dhabir ziyán thaun asé, é thaunor ziyán ekkán boro hótel asé, é hótelgánor muúntun boáiye. É hótelgánor nam óilde Emirates Faisal Hótel. É hótelgánor mazé boá goráiye dé é ATM mecínggo, ze mecínggor mazé thiañ gólai dile cúna baáir ói aizagói, cúnar baár ókkol. É ATM mecínggoré eibáfe toiyar goijjé dé, é ATM mecíngor mazé bebohár goijjé dé asól 24 kerét cúnare. Sairó dhagottú ATM mecíngor mazé cáñzaiyé dé é 24 kerét cúna diyóre. É cúna dé cáñzaiyé dé yíanollá bóliyoré é mecínggore becá-becí dekíte cúndor lage, becá-becí taajub lage. Aró é mecínggottún baáir óde, é ATM mecíngor baáttun beráiya dekíte zendila ATM mecínggoré cúna nalage, ér bútottun baáir ói asé dé yó cúna. Ehón súal óiye dé é mecínggoye kibáfe has goré, kibáfe cúna baáir ói zagói, thiañ gólai dile mottór cúna kengorí baáir ói zagói? É cúna baáir óde ATM mecínggottún cúna baáir gorán becá-becí cóohos ekkán ham. Tuáñr fokóthor mazé ze thiañgún asé ar ATM kaáth asé, íin dhúkai dile mottór córacóri cúnar baár ókkol, cúnar koáin ókkol baáir ói aizagói. É ATM mecíngor eskíngainoré salu goríyoré, onorá salu goillé mottór dekíban dé tuñí hon dóronor cúna loibán, íin basí faribán. Éçe zetó dóronor cúna asé, éto dóronor cúna dekíban eskínor mazé. Ki onorá cúnar koáin loibá dé, ki onorá cúnar baár loibá dé, cúnar fath loibán dé. Zettót mazé onorá cúnare selek goríyoré ATM kaáth otóba thiañ dhúkai dí félaiban, córacóri nizottú lami zaibói boks boríyoré cúna. Aró mecíngor eskínor mazé onorá aró hotó uzonor cúna loibán yían selek gorí diya foribóu, onoráttun éto uzonor cúna baáir ói aizagói é ATM mecínggottún. É cúnagínoré selek gorí diyoré ar hotó geram loibá dé, hotó uzonor cúna loibá dé, íin selek goríyoré thiañ dhúkai dí félailé mottór onorálla córacóri 24 kerét cúna baáir ói aizaibói. Hala uggúa boks boijjá otóba cúnar baár otóba cúnar koáin baáir óiyoré aizaibói. Aró baás kiyé añára báfi dé fottí din tó cúnar dam baáre home. É cúnar dam bec kom óde íin mecínge kibáfe has goré? É mecínggo intanetor sáñte kenékt goijjá. É mecínggo intanetor lói kenékt goijjá asé dé yíanor haroné é mecínggoye biccó bazaror mazé, intanecónal bengor mazé cúnar dam hotó asé, hotó hoimmé íin apdhet gorí félé foittó 10 minitor fore fore. Ar é mecínggor nirafottálla bóliyoré becá-becí CC kemera ókkol bebohár goijjé. Aró becá-becí dhijital eskainar asé, ar honókiyé zaliyoti gorí nofaré fán, éibáfe nozordari raké ATM buth gorí. Ehónor thaimor mazé Dubai baade Yurófor kissú decót ar Amerikar mazé yó é dóronor mecíng dahá za dé asé. Onorá báfi soón sai, añárár ikká decór mazé zodi éndila mecíng tákito bóli hondila óito? Zodi é dóronor mecíng tákito bóli onorá é mecíngottu ki cúna kinitán? Koment goríyoré obóicco zanaibán. Bídiyo gán sai bála lagilé cíyar goríyoré tuáñr bondúr hañsé foóñsai dibán. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu.